Sonotek Cassettes. ले भाई, गाम छोड़ के शहर में के आगे, कहर में आगे। अरे, सारी चीज दादा के मोल। गाम में सरसों का साग खेतों में तो फ्री का तोड़ लियामैं ते। और यहाँ ठेली वाले ने 5 रुपए का साग खलते में घाल के दिया। अब न्यू बताओ, इसे खावें या सूंघें? नास पिटे, अब घूम लियो गलियों में गाल बजाता। मन्ने न्यू कही थी, अक मेरे पीहर चल, जितनी चीज हैं सारी फ्री मिलेंगी। साळी फ्री मिलेंगी? बस राम प्यारी, यू तो तन्ने मेरे मन की बात कह दी। अरे, यू ही तो मेरी खोज है, जैसे रावण ने सोची थी ना, अगर मैं जिंदा रह्या तो दुनिया में यू काम करूंगा। के काम करूंगा? आग में से धुआं ना उठे, बापू ते पहले बेटा ना मरे, सुरग में सीढ़ी लगी होंगी। बस ऐसी एक खोज मेरी भी है। तेरी भी कुछ खोज है? मेरी तो बहुत बहुत खोज है। मेरी खोज यू है, अक बहू की गैल साळी दहेज में मिले, सळज सलामी पे दी जावे, अर एक साळा बिदाई में गैल आवे। अरे बहरे, मैं न्यू ना कह रही, अक तेरी खोज के है, तेरी सोच के है। मैं तो न्यू कह रही हूँ, तू मेरे पीहर चल के रहन लग। तो तेरा मतलब तो यू है, अक मैं सुसराड़ में चल के रहन लगूँ? रे बावळी, किसी ने न्यू कह्या, अक सुसराड़ में ना रहवे कदी भूल के भी। दिखे एक पुराणी मिसाल है, दूर जमाई फूल बराबर, पास जमाई आधा, और घरों जमाई गधे बराबर, जब चाह्या जब लाधा। अरे नास गए, तन्ने ये चमोले सुनाए मुझे आज लो, ना तो बता तन्ने और के करतूत करी? अरे रांड, क्यूँ ना करी, ब्याह ताके मरतो ही तू करी, और तू मर जागी तो कोई और ढूंढ लूंगा। दिखे, फालतू मत ना बोले, ना तो मेरे हाथ में बुहारी है। हैं? कुआरी है? अरे तू कुआरी धरी है अब, तेरे छह तो बालक हो लिए, अब जिए ना तो तू कुआरी बण रही है अब लो। वाह रे राम प्यारी, तन्ने तो उस वाळी कर दी, अक सिर धोळा और उम्र 16। तेरी इन धोळी मुच्छों ने पाड़ लूंगी, बुढ़े बळद। तेरे ते कई बेर कह ली, अक औरतों को इतना मलाल अपनी साड़ी खुलने का ना होता, जितना उम्र खुलने का हो जा। कर दिया हरामखाने ने मूड खराब। शराब? अरे कौन मेरा सुसरा शराब पी का आया? मैं तो दो गिलास गांडे का रस पी का आया हूँ। न्यू बतावें, गांडे के रस में घनी मात्रा में विटामिन हो। तेरे में तो मुझे कहीं भी विटामिन नजर नहीं आ रहे, तेरे तो सारे विटामिन मरे पड़े हैं। अरे नकटी न्यू कह री, अक मेरे विटामिन मरे पड़े। सारी रात तो तेरे फूफा सोण भी ना देते, शरीर में सुरर सुरर चलें। अरे उत्ते, वे विटामिन ना हैं, वे तो तेरे कपड़ों में जूं हो रही हैं, वे रेंगें तेरे शरीर पे सारी रात। ले भाई, मैं तो उन्हें विटामिन समझ के कदी मारता भी ना हूँ। ताऊ, आ गया तू? ना, अभी ना आया हूँ, आऊँगा अभी। अरे तू कैसे चले आवे बिना खांसो मठारो मरद बीर के बेडरूम में? अरे तू लोटी भी रहवे, तू कैसे मेंढक की ढाल उछल रही है? नौकर आ गया। नेक्कर लिकड़ गया? कैसे लिकड़ गया? मन्ने तुझे कई बेर कह लिया कि नेक्कर वेक्कर मत ना पहरे कर, लंगोट बांधे कर। ताऊ, दूध लियाऊं, ठंडा हो रहा है। मंदा हो रहा है? रे कौन कहे मंदा हो रहा है? दूध तो बतेरा महंगा हो रहा है। आज ही डेयरी के भाव पढ़ के आ रहा हूं मैं। न्यू लिख रहा था, अक दूध 16 रुपए लीटर और प्योर दूध 20 रुपए लीटर। नास पिटे, यू न्यू कह रहा, अक दूध पीणा है के? हाँ पी लूंगा, पर चीनी के बटकी गुड़ गेर के लाइए। हाँ जी, क्या नत्थूलाल जी हो आप? सांप? कहाँ है सांप? मार साळे का लाठी फण पे। अरे, आपका नाम मिस्टर नत्थूलाल है? काल है? हाँ भाई, काल है। सच कहवे तू, सांप तो काल की जेवड़ी होवे है। अरे भाई, आपका लेटर है। थिएटर है? अरे, किस बात का थिएटर है? मैं तो घर के आगे की नाली साफ कर रहा हूँ। Oh my God. झोड़? रे, झोड़ तो गामों में होवे, यू तो शहर है। सर, आपकी चिट्ठी है। कुट्टी है? म्हारा कहाँ भाई कुट्टी, यहाँ तो ना कुट्टी ना भूस। अरे बाबा, तुम्हारा खत है। के कह्या रे, म्हारा बुरा बखत है? अच्छा, तो तू कोई ढोंगी जोतसी है, घरों बैठे लोगों ने डराता हांडे के तुम्हारा बुरा बखत है। तू ही है भगवान का भाणजा, साळे टिक जा, अभी बताऊं तन्ने, तनक धोती चढ़ा लूं। अरे ताऊ, के बात होगी, कैसा राज डाकिए तो खामखा? रे यू म्हारा सुसरा म्हारा बुरा बखत बतावे। ए, यू ले। अरे मर गया, फोड़ दिया मेरा मुंह। रे तेरा लग गया रे। रे मैं तो इसकै मारूं था, मेरा सुसरा तेरी ओट ले गया ही तो। अरे के बात है भाई, तू मेरे पीछे कैसे लुक रहा? अरे भाई साहब, आपका खत आया है। अरे अरे ताऊ, रुक जा, रुक जा, ये तो डाकिया है, म्हारा खत लाया है। बाबूजी देखे, इसकी बात का बुरा मत मानियो, म्हारा ये ताऊ बहरा है। अरे भाई, एक बात सुन, आगे ते अगर म्हारा कोई खत या चिट्ठी आवे, तो म्हारे इस ताऊ बहरे ते ऊंची आवाज में बात करिए। अजी वो अनाड़ी, उसका बाप अनाड़ी, जो इस बहरे का खत लेकर आए। ल्या रै, ऐसा खत कुरे को दिखाइए। हम अर तू तो भाई दिखे पढ़े लिखे है नी, तेरी ताई पे पढ़वावेंगे के लिख रहा है इसमें। रे सुनिए, ओ राम प्यारी, देखिए यू किसका खत है। किसका होता? मेरे पीहर का होगा। हैं? डियर का होगा? अरे हराम खानी, इस उम्र में भी तेरे लव लेटर भेज रहे तेरे यार। अरे बहरे भट्ट, यू मेरी बहण का खत है, बहण का। अरे ऊतनी, अपणी बहन बता री है, मेरी साळी कह देगी तो तेरे मुंह में कीड़े पड़ जांगे? सुणा के लिखा है इसमें। सुन, आदरणीय जीजा जी व दीदी, तुम दोनों को मेरा हाथ जोड़कर नमस्कार है। बुखार है? कौन सा? मियादी या मलेरिया? अरे तेरे मुंह में पड़ जाऊं, अरे बहरे भट्ट, तुझे और मुझे नमस्कार कह री है। अच्छा अच्छा, नमस्कार है। चल आगे सुणा। प्रिय दीदी, आपकी तरफ से ना कोई खबर आई, ना ही आप आए, इसलिए ये खत मैंने आपको भेजा है। हैं? बाप को हैजा है? कौन से अस्पताल में है? नास पिटे, हैजा हो जा तुझे, तेरे बापू को और तेरी माँ को। मैं कह रही हूँ, चुपका होके सुन ले, नहीं तो। रे लंका, दांत क्यूँ पीस रही है? तन्ने पता ना अक मैं कम सुणूं? कम तो तू आप भी सुनेगा, एक तो कम सुने, ऊपर से जब कोई बात कहवे तो कान पे हाथ धर लेवे। चल चल, आगे सुना, चिल्लावे मत। आगे लिखा, दीदी मेरे पेपर चल रहे हैं, मैं परीक्षा में पास हूँ, ऐसी दुआ दो। धुवा दो? क्यों, काहे में सन रही है? ए यू ले, मैं ना पढ़ती, अपना आप पढ़ ले। रै के बिजली कैसा तार लग गया तेरी नाड़ में? बहरे बुड्ढे, मैं तेरे से इतनी तंग आ ली, जो यू तेरा घर, घर ना होके रेल का डिब्बा होता तो कदी का बदल देती। रे बदलती क्यूँ ना फिर? आजकल तो लुगाई लत्ते बदलती सरमावें, पर लोगों को बदलती ना सरमाती। फिर ए सुसरे की, कदी यो ही बदलने की धमकी देन लगे। नाम तो राम प्यारी अर राम को आज लो ना प्यारी हुई। धरी रहे मेरी छाती पर संभल की सिला की ढाळ। मैं तेरे ते न्यू कह रही हूँ, इन मूछों को मटका के बात मत ना करे कर, ना तो किसी दिन ऐसे पकड़ के खेंच लूंगी जैसे सपेरा भट्ट में से सांप की पूंछ पकड़ के खेंच लेवे। आजा रांड, मेरे धोरे ने आजा, मारूं तेरी कमर में ऐसी लात जो चले सारी उमर मंथरा की तरियो। अरे गधे, लात ही मारी तन्ने आज लो, और लात ही मारेगा, और है भी के तेरे बस की। रे काळे मुंह की, गधा बता री, आगी अपणी औकात पे। जब नवा नवा ब्याह होया था म्हारा, जब तो न्यू कह्या करे थी, क्यों जी, तमने माँ का दूध पिया या शेरनी का? तम तो घोड़े की ढाळ कूदो, और आज घोड़े ते गधे पे आगी। इतनी गिरावट। बहरे भट्ट, मैं तेरे से इतनी दुखी हूँ, कुछ बता नहीं सकती। क्यों नहीं बता सकती? तू बता। तू एक बात बतावेगी, मैं चार बताऊंगा तुझे। ले तो बहरे सुन ले। सुना। पंगा ले लिया तेरी गेल ब्याह करके, मने ब्याह करके, मने ब्याह करके। दुख उठा लिया तेरे ब्याह की हाँ करके, मने हाँ करके, मने हाँ करके। पंगा ले लिया तेरी गेल ब्याह करके, मने ब्याह करके, मने ब्याह करके। बेमाता ने तेरा मेरा मेल कर दिया था, मने तो तू फोटो देखतो ही फेल कर दिया था। अरे ऐसी कुलक्षणी तू मेरे भाग में लिखी थी, तेरे घर में आतो ही म्हारी धरती बिकी थी। मन भरा ना थारा, म्हारा घर सफा करके, हाँ सफा करके, घर सफा करके। दुख उठा लिया तेरे ब्याह की हाँ करके, मने हाँ करके, ब्याह की हाँ करके। डूम ठेकरी मेरी सारी बेच खाई, धनवानों की बेटी कैसे कंगलों के आई। अरे रहन दे जगेश्वर का मुंह ना खुलवावे, तेरे करिया सुसरे छोरियों का खावे, जावेंगे नरक में साले उल्टे पां करके, उल्टे पां करके, उल्टे पां करके। पंगा ले लिया तेरे गेला ब्याह करके, मने ब्याह करके, मने ब्याह करके। दुख उठा लिया तेरे ब्याह की हाँ करके, मने हाँ करके, ब्याह की हाँ करके। ताऊ, ले आऊं खाना? दाणा? मैं कोई मुर्गी का बच्चा हूँ जो मन्ने दाणा खवावेगा? मेरे यार, तू भी खामखा म्हारी तफरी लियो जा। दाणा तो ताऊ तुझे ताई ना गेरती, मैं के गेरूंगा? रे, के मिणण मिणण कर रहा है तू? रे, जब दरवाजा खोल दिया तो मुंह भी खोल, के भीतर भीतर चने से चाब रहा? मैं न्यू कह रहा हूँ, रोटी ले आऊं के? रोटी? हाँ, ल्या, ल्या तावळी ल्या, के रंधा? ले, पकड़ थाळी, देख ले। रे, इसमें के? इसमें तो दो फुलकियां धरी हैं, अर वे भी ऐसी हैं, चाहवे तो चिड़िया दोनों कु चोंच में दबा के उड़ जा। भाई, गाम के छुट गया, पेट भर के खाणा भी छुट गया म्हारा तो। इस लंका ने मेरे ऐसे कान भरे, मन्ने झट देसी नरेंद्र के टेम्पू में सामान भर लिया। छोड़ के अपणे सुरग जैसे पदड़ा गाम ने अर देवी देवता समान माँ बापों ने, यहाँ दिल्ली में आके बस गया। अब यहाँ केला समझ के रात दिन मेरी छाती पे चढ़ी रहे। करनी ना करतूत अर लड़ने कु मजबूत। बहरे भट्ट, और के करवावे मेरे पे? सारा काम तो करूं मैं घर का। अरे, घर का के? घर का तो सभी करें। तो के घर से बाहर जाके करण लगूं? जो तन्ने मैं घर से बाहर लिकाड़ दी तो फिर काम ही के, जो मेरे जी में आवेगा सो करूंगी। अब तू करण लगी बाहर लिकड़ के लोगों ने, बता इस बात को मैं कैसे बर्दाश्त कर लूँ, हाँ? उछल गया, लुगाई की कमाई सबे अच्छी लगे, काम किसी को अच्छा नहीं लगता। अरे ताऊ, तू तो खाणे के ऊपर लड़ण लग्या, तू खा तो सही, और ल्या दूंगा रोटी। अरे और के लियावेगा तू? हद से हद दो फुलकियाँ और लियावेगा ठाके। दिखे, चार फुलकियाँ तो मैं दोनों गलाफों में धर लूं। गलाफों में? आदमी है, बंदर है? अरे नासपिटे, सारी बातों में कमी मत ना काढे कर, मुंह बंद करके रोटी खा ले। रे कलिहारी, कमी तो कमी होवे, उसे छुपाने ते के पूरी हो जा? ले खा ले, तू भी खा ले, रोटी तो रही ना अब, ये तो निवाले रह रहे हैं, अब बांट ले। तेरी गेल? तेरी गेल तो मैं जब भी ना खाऊं, जो मैं 100 दिन की भूखी हूँ। तू खावे? भैंस की तरह चरे है। बे सोहणी, उस वाळी कर रही है। एक जगह चार-पांच नकटे बैठे थे, सामने ते आ गया लंबी नाक वाळा, उसे देखते ही सारे नकटा नकटा करण लगे। न्यू सोचा, अक यू हमें नकटा कहवे, इसते पहले हम ही इसे नकटा नकटा कहन लगें। मैं तन्ने कह रही हूँ, मुंह भींच के रोटी खा ले। तू उल्लू की पट्ठी है, जब मुंह भींच लूंगा तो टुकड़ा नाक में गुदूंगा? ताऊ, रोटी खा ली के? बा यू कोरा झूठ है, जो खाण के बाद में न्यू कहवे खा ली। फेर तो पेट पे हाथ मार के न्यू कहणी चाहिए, अक भर ली। अरे तू थाली ले जा ठाके, यू तो बातों का खावे सत्यानासी। घड़ी की सुई रुक जा, पर इसकी जीभ नी रुकती। ले भाई, बहुत रात होगी, अब सोया जावे। हरे राम। उतरो बहन जी, आ गया सी ब्लॉक, गली नंबर 4, यमुना विहार। कितने पैसे हुए भैया? 10 रुपए हो गए बहन जी। ठीक है, ये लो 20 का नोट, 10 काट कर 10 वापस कर दो। मेरे पास तो खुले पैसे नहीं हैं बहन जी। अच्छा, तो ठीक है, तुम्हें रुकना पड़ेगा, अभी देखती हूँ जरा। दरवाजा खोलो भाई। नाम लेकर आवाज दो बहन जी, क्या नाम है तुम्हारी दीदी का? अरे, नाम तो राम प्यारी है। कमाल है, इतनी देर तक तो तुम मंदिर के सामने जाकर घंटी बजाती तो राम जी भी प्रकट हो जाते। राम प्यारी अब तक नहीं आई। कौन? मैं हूँ दीदी, तुम्हारी बहन। ए आजा बहन, तू तो बहुत दिनों में आई। दीदी नमस्ते, जीजा जी नमस्ते। राम राम। नासपिटे, मुंह ढकोई ढकोई नमस्ते कर रहा, मुंह उघाड़ के देख, मेरी बहन कितने प्यार के संग आई है। यार के संग आई है? कहाँ है इसका यार? तेरे सिर कु फोड़ दूंगी, सवेरे सवेरे लगा मगज खाण, बहरा भट्ट। अरे दीदी, बाद में चिल्ला लेना, पहले ये बताओ, 20 का नोट खुला है? अपने जीजा से बूझ ले, उस पे होंगे। अच्छा, अब जीजा से पूछना पड़ेगा। चलो भाई। जीजा जी, ए जीजा जी, आपके पास हैं 10-10 के दो खुले? दो रसगुल्ले? तन्ने मैं हलवाई समझ लिया? अरे जीजा जी, तुम तो मजाक करने लगे। अरे, मजाक की बात के, मुझे तो तेरे मुंह को देख कर अचंभा सा हो रहा। वो क्यों? इतना धोळा कैसा हो रहा तेरा मुंह? जीजा जी, आजकल तो हम ब्यूटी पार्लर में जाते हैं। अरे, ड्यूटी पार्लर में तो तू जा, पर म्हारी कॉलोनी में घूमण जावे ना, तो मुंह पे थोड़ी सी काळी स्याही लगा के जाइए। अगर जीजा जी मैं ऐसी चली गई तो क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? न्यू बूझ, के ना हो जाएगा। ओफो, कुछ बताओगे भी? हाँ सुन, बताऊँ, ले सुन ले। कितना भूरा है मुंह तेरा, चक्कू छुरे चल जाएंगे। कितना भूरा है मुंह तेरा, चक्कू छुरे चल जाएंगे। गली के सारे ये रंडवे गले में घल जाएंगे। कितना भूरा है। कश्मीरी सेव से साड़ी तेरे चिकने गल्ले, कश्मीरी सेव से साड़ी तेरे चिकने गल्ले, जुन से रस्ते से तू लिकड़े मचे उसमें हल्ले। बहू जिसकी तू बनेगी, भाग उसके खुल जाएंगे। कितना भूरा है मुंह तेरा, चक्कू छुरे चल जाएंगे। गली के सारे ये रंडवे गले में घल जाएंगे। कितना भूरा है। आधी घर वाली साली ने सभी कहते आए, आधी घर वाली साली ने सभी कहते आए। जीजा की जेब में साली के धरे फोटो पाए। संतू जगेश्वर तेरी अदा पे हो कतल जाएंगे। कितना भूरा है मुंह तेरा, चक्कू छुरे चल जाएंगे। गली के सारे ये रंडवे गले में घल जाएंगे। कितना भूरा है। अरे नासपिटे, छोरी की गैल मगज मत ना मारे। बाहर तेरा फूफा खड़ा रिक्शे वाळा। के कहे, रिश्ते वाळा खड़ा? मना कर दे, मैं तो तेरे ते ही दुखी हूँ। मैं कह रही हूँ बहरे, एक बेर की सुन ले कर, 10 का नोट है? ऐं, खोट है? के खोट है मेरे में? के खता कर दी मन्ने? बिना मतलब मुंडी हला री। ले आजा, आज तेरे कानों का मैल लिकाड़ ही दूँ। पकड़िए सुनीता इसकी टांगों ने। ये लो। ये ले। अरे ऊतनी, पड़े पड़ाए ने दाब री हो, खड़्या तो हो जाण दो। अरे, एक पे दो दो लिपट री हो। आज तेरी डंडा डोली करके तुझे घर से बाहर फेंकूंगी कबाड़े की तरह। रे रांड, अब तो तू मुझे कबाड़ा बतावेगी। चुग लिए सारे मोती, बचा है रेत, अब राख या फेंक। ए, यू ले। अरे मर गया रे। अरे हरामखाणी, बोदी जगह मत ना मार दिए। जहाँ जी में आवेगा वहीं मारूंगी। अमाँ यार, क्या हो रिया है? ये गांव जैसा शोर मचा रखा है तुमने शहर में। रे, के चक्कर है यू कि सुबेरी सुबेरी तमने घर का हाल बालकों के स्कूल जैसा बना रखा? रे, अपने घर से ही बूझ रहे हो खड़े खड़े, यहीं आके देख लो करी हुई के लक्षण। खाट पे पड़्या पड़्या दाब लिया दोनों ने। भाई, इसमें हम के कर सके? यू तो थारा घर का मामला हैगा। इस पे तो मुझे एक गीत याद आ गया। सुना भाई, कौन सा गीत याद आ गया? ले सुन। बाहर है कोई किसी न पीटे, उसे आके लोग छुड़ावे। जिसे घर में लुगाई पीटे, उसे कौन बचावे? हो, उसे कौन बचावे? अरे, तुम जाते क्यों ना हो, जब मैंने कह दिया हमारा पर्सनल मामला है। अरे रांड, खसम नै पीटणा तेरा पर्सनल मामला है, कोई बचाणा भी चाहवै तो ना बचावै। तन्नै किसी दिन चोखी तरह से खूड में कर दूंगा मैं। खैर, जागती तो तू मेरे पे दबै ना, पर किसी दिन तन्नै सोती हुई नै ऐसा रगड़ूंगा जैसे ऊंट आदमी नै रगड़ै। प्याया तेरी माँ ने इतना दूध जो रामप्यारी ने दबा ले? अरे लुगाई ने तो हर कोई दबा ले, झोटी किस पे दबे है? ओहो जीजा जी, तुमने तो मेरे आते ही तकरार कर दी। बाहर कर दी? किसने घर तै बाहर कर दी? बैठ भीतर। म्हारी इसकी तो रोज ऐसे ही होती रहवे। म्हारा इसका तो दादालाई बैर है। सारे लत्ते धो दिए, बस तेरा ही कुर्ता रह ग्या। ऐं? ढह ग्या? रे, मैं क्यूँ ढहता? पड़्या पड़्या दबा लिया इन्होंने, ना तो अब खड़ी करके देख ले। आजा, तो फिर देर क्यों कर रहा? रे, लड़ना है तो साड़ी तार के लंगोट बांध ले, साड़ी से लड़ेगी तो साड़ी पट जागी, फेर मुझे ही ना ल्याणी पड़ेगी नई। अरे भाई, है कोई घर में? ऐं? कौन है? कृपया कुछ दान दें। ध्यान दें? किस बात पे ध्यान दें? बाल अनाथ आश्रम से आए हैं चंदा करने। ऐं? धंधा करने? अब लोग भी करण लगे ऐसे काम। बड़ा बदतमीज बूढ़ा है, बिल्कुल भी तमीज नहीं है। बीज नहीं है? काहे के बीज चाहिए तुझे? अरे भैया, तू किसके चक्कर में पड़ गया? मन्ने बता के काम है, इसकी समझ में ना आवे तेरी बात। यू बहरा है, बहरा। अरे रांड, मैं सब सुन रहा हूँ, बिना बुझो ही बता रही है, मेरा लोग बहरा है। ढोल गेर ले गले में, पाड़ दे मेरी सारे शहर में पोल। अभी लगी ना तेरे लात, गधी। अरे गधे। देख देख, बोल्ली ना ओळी, गधा कह रही है कुतिया। पति परमेश्वर तो कहणे तै गई। लात तो गधा ही मारे करे, पति लात कद मारे? तेरा कोई सिर फोड़ देगा, नहीं तो चुप बैठा रह कर। नेकर, नेकर? कौन सुसरा पहर रहा है गर्मी में? शहर में तो वैसे भी घुटण रहवे, ऊपर ते कई जोड़ी लत्ते और लाद लो। भला कोई बात हुई, इसते तो गाम में ही चोखे थे हम। जीजा जी, शहर गांव से इसलिए अच्छा होता है कि यहाँ पर हमेशा बिजली रहती है। तितली रहती है? तितली तो गांवों में मिले। तितली नहीं, बिजली, बिजली। और बिजली सारे काम करती है। ना ना, यू तो झूठ कहे तू अक बिजली सारे काम करे है। दिखे, यू सुसरी प्यार ना करती किसी ते भी। हाथ लगाते ही ऐसे चिपका लेवे जैसे सलोचन पिंचर ने। ओहो जीजा जी, मैं कह रही हूँ कुछ और तुम समझ रहे हो कुछ। सुच? हाँ, बस सुच खुले पे हाथ न लगावे इसके। ए, इसते क्यों मगज मार रही है? भीतर बैठ के टीवी देख ले। इस उल्लू ते ब्याह करके मैं पछता रही हूँ, जैसे सांपड़ चकचुंदर ने मुंह में लेके पछतावे। सटके तो जान गई, छोड़े तो सान गई। रे ताऊ है के? ओ ताऊ। आजा भाई पड़ोसी, आजा, हुक्का भर रखा, ले दम मार ले। आ तो गया ताऊ, पर मेरा मूड खराब हो रहा। मूड कैसा खराब है भाई? ताऊ, कुछ वैसा ही चक्कर है। कैसा? सलाह सी लेण आया। बता, काहे की सलाह ले भाई? ताऊ, मेरी एक जगह सेटिंग सी चल रही। सेटिंग रे? हाँ, और उसके बारे में मुझे ज्ञान नहीं, तो उसके बारे में कुछ बात बता। भाई लाला, सेटिंग वेटिंग तो देख, हमने कदी करी नहीं। नहीं ताऊ, अपने जमाने में कुछ तो करा ही होगा तन्ने, ऐसी तो बात हो नहीं सकती। ले भाई लाला, जब तू ना मानता तो तन्ने बस याद मेरे दुआ ही दी स्कूल की बात। भाई, एक छोटी सी गलती करी थी हमने तो एक बेर बस, अर वो आज लो याद है मेरे, सुन ले बात। अरे ताऊ, उस छोटी सी गलती को ही बता दे कि क्या करा था, मैं भी उसे ही कर लूंगा। बताऊं? हाँ। ले तो बस सुन ले। सुना दे ताऊ, मैं बैठ गया। मैं एक दिन चोरी ते मिला एक छोरी ते, मैं एक दिन चोरी ते मिला एक छोरी ते, बापू ने लिया देख मने तकड़ी खुराक दी। मैं एक दिन चोरी ते मिला एक छोरी ते, बापू ने लिया देख। बोल्या उल्लू के पट्ठे, तू यहाँ सी के कर रहा है। बोल्या उल्लू के पट्ठे, तू यहाँ सी के कर रहा है। इस ईख में छोरी धोरे, कौन सा ट्यूशन चल रहा है। सौ जूते सिर में मारे, सिर में मारे गाड़ी एक लाख दी। मैं एक दिन चोरी ते मिला एक छोरी ते, बापू ने लिया दे। माफी बापू ते मांगी, मन दोनों कान पकड़ के। माफी बापू ते मांगी, मन दोनों कान पकड़ के। जनेश्वर ने कसम उठाई, धरती में नाक रगड़ के। जगेश्वर मेरे बापू ने, बापू ने कर गलती माफ दी। मैं एक दिन चोरी ते मिला एक छोरी ते, बापू ने लिया देख मने तकड़ी खुराक दी। मैं एक दिन चोरी ते मिला एक छोरी ते, बापू ने लिया दे। ले भाई लाला, हमने तो यू गलती करी थी एक, बस इसके आगे अब लो तो करी ना कुछ। ताऊ, तेरी इस गलती को देख के मैं भी नू सोचूं हूँ कि मैं ना करूँ ऐसा काम। ठीक है ताऊ, मैं चलूँ अभी जाए। अच्छा भाई, अपना कर ले। काम धंधा करूँगा। हाँ, मुझे भी एक बात रह रही मेरी भाई अभी। चलो भाई। तो है के, ओ राम प्यारी, मका मैं तेरे तै यूं बुझूं, ये जो पांच चार मुस्टंडे आए थे थोड़ी देर पहला, इन्हें के दिया तन्ने? के देती, चंदे वाले थे, चंदा दिया है। हैं? अंडा दिया है? हराम खाणे, चंदा दिया है, चंदा। डंडा दिया है? रुक जा बहरे भट्ट, तू वैसे ना माने। अरे, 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 मका छोड़ दे, मुंह ना भिच्चे। अरे मेरा सांस घुट रहा, मेरा मुंह छोड़ दे बैरण। ताई कैसे बालक की ढाल मुंह भींच के ताऊ को दवाई सी दे रही है। अरे ओए, तू बिना इजाजत कैसे आ जावे हमारे कमरे में? तेरे ते कई बेर कह ली, खांस मठार के आया कर। ओ सॉरी। अरे राम, तू कहाँ सो गया इस रामप्यारी ने तले तार के? ठा ले मेरी सुसरी ने, इतनी जोर ते मुंह भींच्या, प्राण लिकड़न न हो गए मेरे। ज्यादा बोलते आदमी का यू इलाज है, इसका मुंह पकड़ के दबा ले, अपने आप बोलता बंद हो जावेगा। लंका, तेरा 1-1 मीटर के कोन्या, 2-2 मीटर के कीड़ों के बटकी गिंडोए पड़ेंगे, गिंडोए। ताऊ जी, फल खाओगे? खल खाओगे? मैं तन्ने ढोर समझ लिया रे? अरे उतिया, एक काम कर, मेरी बहन आड़ू लाई है, इन्हें खाने को आड़ू ला दे। झाड़ू ला दे? मारी सुसरी डंडे ते झाड़ू पागी। अरे तू के खड़ा खड़ा मुंह देख रहा है इसका, झाड़ू उठा और सफाई कर। हैं, पिटाई कर? अरे लंका, के सोच राख्या है मैं तन्ने, खुद तो पीटे ही है मुझे, अब नौकरों पे भी पिटवाण लगी। नासपिटे, तू तो पिटता ही अच्छा। बच्चा? मैं तेरा बच्चा हूँ? हमेशा उल्टी सुद्धी ही बोलेगी, निर्भाग। मैं निर्भाग हूँ? हराम खाने, तू तो इतना निर्भाग है, जिस फैक्ट्री में नौकरी करण चला जा, 2 महीने पीछे वो फैक्ट्री बंद हो जा। और तू तो इतनी निर्भाग है, जिसे सवेरी सवेरी तेरा मुंह दिख जा, उसे 1 हफ्ते लो रोटी नसीब ना होती, बेचारा ब्रेड पकोड़े खा के गुजारा करे। मैं कह रही हूँ, मेरा मुंह ना खुलवावे। रे, तू के मुंह खोलेगी? पहले मैं ही बता दूंगा तुझे कितने गुण के भंडार हैं तेरे में। बता, तू के बतावेगा? तू एक बतावेगा, मैं 10 बताऊंगी। तेरे जैसी तिरिया आ जावे तो उसका नाश है। जिसके तेरे जैसी तिरिया आ जावे तो उसका नाश है। मेरा खून जलावे, मन्ने घणा किलसावे, सदा काटने ने आवे, सोती राड जगावे। जिसे तेरे जैसा तितर मिल जावे तो सत्यानाश है। जिसे तेरे जैसा तितर मिल जावे तो सत्यानाश है। कुछ करे ना करावे, सुखी मर्द में दिखावे, सारे काम करवावे, फिर भी चैन नहीं आवे। जिसके तेरे जैसी तिरिया आ जावे तो उसका नाश है। बारह महीने बीमार है, या सिर फूटे या बुखार है। दो दारू पिए जो खेले हैं, घर में आके तड़पेले हैं। घणी जीभ ना चलावे, मन्ने गुस्सा ना दिलावे, तेरा बाप ना पिलावे, शानी बन के ना दिखावे। जिस तेरे जैसा तितर मिल जावे तो सत्यानाश है। खा के जहर मर जाऊंगी, रंडवा तन्ने कर जाऊंगी। कल की मरती अब मर जा तू, एक नेक काम यू कर जा तू। मन्ने मारनी तू चावे, पेंडा मेरे ते छुटावे, जगेसर क्यों इतरावे, उल्टी सुल्टी गाने गावे। जिसके तेरे जैसी तिरिया आ जावे तो उसका नाश है। जिस तेरे जैसा तितर मिल जावे तो सत्यानाश है। ओ जिस तेरे जैसी तिरिया फंस जावे तो उसका नाश है। जिस तेरे जैसा तितर मिल जावे तो उसका नाश है। रहण दे, घणा मत बोले, नहीं तो किसी दिन तेरे सोते हुए के हाथ पांव बांध के तुझे इस तरह छत से लटका दूंगी, जिस तरह खजूर के पेड़ पे चमगादड़ लटकी रहे। हाँ, हाँ, सोच ले, सोची हुई के पूरी हो कदी। अर एक बात सुन ले, दिखे, जागते की गैल तो चाहे तू कुछ भी कर लिए, पर सोते के धोरा आगी ना कदी, तो खता खावेगी। कातिलाना हमला बता के थाने में रिपोर्ट लिखवा दूंगा तेरी। तू चौकी जा या थाणे जा, पर तेरे पे मेरी पूंछ ना पटे। तेरी यू भैंस जैसी पूंछ तो मैं एक दिन झटका मार के ऐसा पाड़ लूंगा, जैसे खेत में तो मूली पाड़ ली हो। एक बात सुन ले, सारी जगह हाथ लगा लिए, पर कदी भूल के भी चुटिया के हाथ ना लगा दिए। मेरी चुटिया पकड़ना ऐसे मान जैसे काली नागण की पूंछ पकड़ ली हो। नत्थू, ओ नत्थू। बापू, रे बापू, कहाँ है तू? देख, बापू की आवाज तो एक बेर में सुन गई, है ना, मतलब बहरा। अरे बेटे, कैसा है तू? मुंह? यू रा बापू मेरा मुंह तो। अरे बेटे, मुझे तो तेरा मुंह कोना दिखता, तेरे ये खरगोश कैसे कान ही दिखे हैं मुझे। रे बापू, ये इस मेरी सुसरी ने खींच खींच के बढ़ा दिए। ओए होए, बापू बेटा ऐसे कौली भर के मिल रहे हैं जैसे रामचंद्र जी भरत से मिले थे। बापू, मेरी माँ कैसी है, ठीक है के? अरे बेटे, के बताऊं, अब तो तेरी माँ के, वो मेरी भी माँ बन रही है। बेटे, बहू के घर तै लिकड़ते ही वो तो ऐसी हो गई जैसे कैच कबूतरी के पंख लिकड़ आए हों। बस ठीक है बापू, तू एक काम कर, भीतर के कमरे में एसी लग रहा, वहां जाके आराम कर, अपना आराम ते लोट बैठ, और मैं इसते एक बात कर लूं। दिखे, हम बापू बेटा एक हो लिए, अब तुझे सही बना देंगे हम। तू के सही बनावेगा? ले, मैं खुद ही जा री हूँ तेरा मुंह फूंक के। अरे, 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 मका रुक तो सही राम प्यारी। दिखे, इस उम्र में कोना घास गेरा कोई तेरे। मेरा साथ छोड़ के बहुत पछतावेगी तू। क्यों पछताऊंगी? मौज करूंगी पीहर में। अरे बावळी, पीहर में के गुजारे होवें? लुगाई का लोग धोरै निर्वाह है। ना तो तू यूं बता, सीता के पीहर ना था, या राणी दमयंती के पीहर ना था, सती सावित्री के पीहर ना था, या राणी तारावती के पीहर ना था, या गौरा पार्वती के पीहर ना था? पर उन्होंने फेर भी अपणे मर्दों की गैल जिंदगी गुजारी। बणों में भटकी, कांट्यों पे बिंधी, पत्थरों पे सोई, अर तू मुझे छोड़ के जा री। तू एक काम कर, कान पकड़ के बैठक मार, ना जा री। मारी? अरे जो मारी सो मारी, अब ना मारूं। बहरे भट, मैं न्यू कह री हूँ, कान पकड़। ए, यू ले। अरे, मेरे कान क्यों पकड़ रहा? अपने पकड़ कान। अरे मेरे कान और तेरे कान अलग हैं के? जो तेरी चीज है वे मेरी, और जो मेरी चीज है वे सारी तेरी। बता तेरा म्हारा किसने बांट्या? पर राम प्यारी एक बात है, मन्नै बावलपणे में आके तुझे बहुत दुख दिए, बहुत मारी छेती तू, बहुत जुल्म करे तेरे पे। आगे हाथ जोड़ूं, हो सके तो मुझे माफ कर दिए राम प्यारी। अरे लाला नत्थू, के हो रहा है थारे में यू? रे बापू, के हो रहा? यू तो साबत जिंदगी ते मुझे तो रोणा ही पड़ रहा, अर अब भी रो रहा हूँ। यू हथणी बांध दी तन्ने मेरी छाती पे, हरदम चढ़ी खड़ी रहे। देख बेटा, औरत को अपनी को हथनी नहीं कहे करते। दिखे, बहू घर की लक्ष्मी होवे, उसते निभाए के लिए करें बेटा काम। अरे बापू, लिछमी चाहे कुछ भी कहती हो। अरे बेटा, ये तो आपस की समझदारी की बात है। कदी तू उसकी खुशामद कर देगा, कदी वा तेरी कर लेगी रहेगी। ये तो बापू, इस बात के तो मेरे पड़ोसी गवाह होंगे। ये सारे उचक उचक के भीत पर सुण रहे तड़की तमारी तकरार। अरे अब ये पुराने के खाड़े ठाए तमने, अपने घर का राजीनामा करो भैया। रे भाई लाला, हम देख तो रहा होगा तू भी, एक घंटे ते हाथ जोड़े खड़ा इसके आगे। अरे भाई तुम चाहते हो तो ले भाई, पाँव भी पकड़ने को तैयार हूँ मैं अजी इस देवी के। क्यों मेरे पे पाप चढ़ा रहे हो? मैंने के तम कम दुखी करे, कोई कसर छोड़ी? बस राम प्यारी, बस आगे ना बोल। अब इन बातों पे पानी गेर, जो हो गया सो हो गया। ना जी ना, आज तो मुझे अपने मन की भड़ास काढ लेण दो। ले भाई, तू ना मानती तो काढ ले अपनी मन की भड़ास। मन्ने छो में के के कह दिया, न्यू भी न सोचा कौन है तू। मन्ने छो में के के कह दिया, न्यू भी न सोचा कौन है तू। पति है मेरा तू, परमेश्वर है। पति है मेरा तू, परमेश्वर है। पति है मेरा तू, परमेश्वर है, ना कि उल्लू गधा है तू। मने बिछो में के के बक दिया, न्यू नहीं सोचा कौन तू। मने बिछो में के के बक दिया, न्यू नहीं सोचा कौन तू। बहू है मेरी तू, घर की है लिक्ष्मी। बहू है मेरी तू, घर की लिक्ष्मी। बहू है मेरी तू, घर की लिक्ष्मी, ना कोई कुतिया गधी है तू। मन्ने छो में के के कह दिया, न्यू भी न सोचा कौन है तू। पीऊं ना प्याऊंगा, कसम तेरे सिर की इसके, कदी हाथ ना लाऊंगा। बाण पुरानी, बाण पुरानी, मने यो दहगी, न्यू भी न सोचा कौन है तू। मने बिछो मैं के के बक दिया, न्यू नहीं सोचा कौन है तू। जिस घर में हो रोज कलह, वो घर नरक समान है। एक गाड़ी के दो पहिए, हम जिस्म हैं दो एक जान है। जगेश्वर तेरे सिवा बता, मेरा कौन सहारा है? तू मेरे सपनों का राजा, तू मेरा प्रीतम प्यारा है। जनेश्वर सी, जनेश्वर सीख बुरी मन दे, ज्ञानू नहीं सोचा कौन तू। मन्ने छो में के के कह दिया, न्यू भी न सोचा कौन है तू। मन्ने छो में के के कह दिया, न्यू भी न सोचा कौन है तू। पति है मेरा तू, परमेश्वर है। पति है मेरा तू, परमेश्वर है। पति है मेरा तू, परमेश्वर है, ना कि उल्लू गधा है तू। मने बिछो मैं के के बक दिया, न्यू नहीं सोचा कौन तू। बहू है मेरी तू, घर की है लक्ष्मी। बहू है मेरी तू, घर की लक्ष्मी। बहू है मेरी तू, घर की लक्ष्मी, ना कोई कुतिया गधी है तू। मन्ने छो में के के कह दिया, न्यू भी न सोचा कौन है तू। मने बिछो में के के बक दिया, न्यू नहीं सोचा बहू है तू। मन्ने छो में के के कह दिया, न्यू भी न सोचा खसम है तू। कितना भूरा है मुंह तेरा, चक्कू छुरे चल जाएंगे। कितना भूरा है मुंह तेरा, चक्कू छुरे चल जाएंगे। गली के सारे ये रंडवे गले में घल जाएंगे। कितना भूरा